Mak ge na ta na lamei tin tin thuan re we, asei, zingmang nian mai pui zaeng khou rui na, tingzin kai twna, tina lai simei the. Nga sw ni mu na, king sap lou khang asei tuang kathay namei rui na, karuakmei latdingc khatni kathanmei latdingc twmei na kathay khou. Heikumna, aniu, Ravguangc rui na ma kabam gay si khou Ravguangc na maansei le, Ravguangc kakhou agreement samei tho, kamei rui na covenant ta hei, latdingc swloumei peyna nai ta, Noah kan khou tabui tuang, rainbow ta muang sing rui na latdingc swloumei, ramh the Abraham kan khou, giruakmei rui na latdingc swloumei katuang covenant hei kathiak the peyna nai kum sini, aniu, asei kathay namei rui na tabui tuang kalam kathay khang sw the paap kuakloumei lam khou aniu kathay khang, nguayna zauc chamlou khou. Heikumna aniu, ta, aniu, zauc chamlou khang Exodus tat patmei 24 tuang 7 khou rui na tachat tei, aniu, tuang theme verse swna, paap ni the, mi hei aniu paclou khang, nguayna king chamlou khou. Heikumna Mousi tw rui na, latdanv khuk tei, latdanv buk tei laalana, maansei guay khou khou paap lou the, khatni kanmei rui salou the. Khatni, kaniw maansei guay na rui kaniw rui daw khwan the, aniu mi Ravguangc rui saloumei lak guay piuna, khatni aniu rui taanv mak ni the. Mousi tei, zei, silana khatni mi tuang, maansei guay khou tei kaziplou the, khatni, mi rui na kamei, mi zei tei rui na, swmei sa khwan the, mi hei, latdingc tuang zei the, mi hei, Poubauhmei rui na, nangniw khou, mi tuang latkaeng guay hei, saloumei tuang, latdingc tuang zei the, twna salou the, mi tei guay zei khwan e, mi tei, aniu rui thaylou na khang. Heikumna khouringh khou na rui na, paap kuaklou khang twmei hei Ravguangc rui na, kachang laaloumei, agreement twmei tha nuhloumei tuang lungc khou, kaniw rui na, Mousi kaniw rui tat kei bam tuang e, thaylou khang the. Heikumna, Leviticus, Levi thau 23 tuang 27 khou tei ni zauclou tha thay ni the. Heikumna, khouringh zei rui na maansei paap sw kuakmei, khatni, mi tuang kuakloumei tingmik nungc alak nai na kaniw rui na, Atonement Day twna sa e, mi tuang tingmik tei, kaniw rui na khouringh zei swluaina, mi tei rui na, paap kuaklou khang laa tow khang, ka Ravguangc rui nuhloumei, khatni, kamei rui na maansei le, kakak khou, mari nai khang kamei rui na nuhloumei tuang, Jisu Khrista ta point swmei tuang, the, thalou tuang the. Heikumna, aniu rui na, thaylou nuh khang karuhu nungc tuang karuakmei tuang latdingc khou tei kaniw rui na, tauh khuk paak, tauh paak lana, khatni kaniw rui na, mi tuang latdanv khuk, lat khuk tei kaniw rui pualana, kaniw tat e bang kathuic khou Ravguangc latkaeng amuh mak khang puana ta khwan e. Mi tei, amuh akhat swmei rui na, kuakloumei taanv hei kamei rui na taanv nimei hei, khouringh zei laalana, mi zei tei rui na, khiu nthanlou khang sw khwan e. Lauziu na zei, khatni mi tuang kabal ta Jisu Khrista rui na, tingkauh thangc tat kei bam nimei tuang maengc, kachang kaling tat kei bam ni tuang maengc tei kamei rui na, tingkauh tuang maengc tei kamei rui na lana, Mousi rui khou lialou tei na, mi ta tat kei bam khwan e. Heikumna, Jisu Khrista rui na, kamei rui cross khou theiloumei nungc tei, mi tuang, khamthing phey tun tha, mi tuang maansei le kakhou khang, dang langloumei tei, Jisu Khrista theimei nungc tei, kanei khang siabak kai da kamei tei rui na, mi tei ntaw hei, mi tuang kamang swna loumei tei, rammei thei, Jisu Khrista guang mak sa, tat kei bam khang, nuhloumei tuang covenant twmei tha agreement tei, mi ta guang tang the, twmei tuang lianmei swna, mi tuang kanei khang rak bak kuakmei ta aniu thay the. Mi tei rui na Jisu Khrista hei, aniu ta damcloumei pu e, twmei thay khang, aniu kamei hei guang the, fulfill sw the, twmei tuang thay khang kamei rui guanglou the tuang the. Heikumna, aniu rui na zauclou nuh khang, John 1 tuang 29 khou tei, Jisu Khrista rui zaeng na khat, John the Baptist dang khou guang khwan the, khatni, John the Baptist rui na sa khwan the. Zauclou, Ravguangc lauziu na, kiu, maansei ta paap laagalou nimei kiu guang the, twna samei tei. Tabui cho, tabui kang khou, aniu maansei na le Ravguangc kakhou ntammei hei tabui khou rui cho the paap zaeng khou rui e. Nta aniu, latdanv zaeng khou rui ram mak ge ram the, aniu ta, ramh kathiak khou rui na aniu Ravguangc le ntammei tuang ram mak ge tiki aniu, paap na le Ravguangc hei kariuna ummei zaeng khou rui na Ravguangc ntam tuang the. Mi tei, karizai kariulou dat khang, Ravguangc rui na, kachang phu guang a, khatni Ravguangc na hei, Jisu Khrista hei, Ravguangc tuang lauziu na khat swna, kamei rui aniu phang khang theicloumei tuang, ram theiclou tei kamei theiclouna, aniu hei, laguloumei la tu tuang the, salou ni tuang the. Heikumna, Luk 22 tuang, Luk 22 tuang 20 khou tei ni zauclou nuh the. Kumna Jisu Khrista rui na, kamei rui na, kam dei sinthaulana, kaniw tu amei ding khou sa khang the. Mi hei, atuang, latdingc thanc tuang, zei the, mi hei nangniw khang keyloumei tuang the twna sa khang the. Jisu Khrista rui latdingc than, na new covenant na samei, Jisu Khrista rui aniu khang kathanmei latryan swlou tamei, Jisu Khrista kapumc khou rui kai bakloumei, kai theihloumei tei aniu khang gay ranmei laa tow the twna lou salou ni tuang the. Heikumna aniu rui na kahu nungc nta pa khou hei puanclana kaniw tamei tei, mi tei aniu puanc ta bangc na ramh khe tiki aniu lungthu khou Ravguangc tuang latdanv latryan ta hylouna, Ravguangc hei gaymei Ravguangc ta nge, Ravguangc rui kabumaengc tiilouna, Bumaengc Nthanmei paan rui ngam naina kalat piu khang, kata thay khang, aniu lungning khou katiu thauloumei tuang laa towmei hei Jisu Khrista paan rui e twmei thaylou khang the. Na aniu se kaneimei Corinthian 3 tuang 3 tei zauclou, zauclou khou. Heikumna For as much as ye are manifestly declared to be the epistle of Christ ministered by us. Heikumna nangniw hei Jisu Khrista tuang epistle of Christ ministered by us, Jisu Khrista tuang se thi the. Ramei tei nangniw ta hyloumei hei muk rui ramh mak ge, tiki nangniw ta Ravguangc Bumaengc rui hylou the. Nta pa khou Ravguangc tuang latdanv hylou khang ramh mak khe, tiki nangniw tuang lungning khou, nangniw tuang lungthu khou Ravguangc tuang latdanv latryan ta hylou khang the twna salou tuang the. Heikumna aniu tuang lungthu khou hylou khang ni the, Ravguangc ta aniu ningtow tan tan, thay tan tan puni the twna Ravguangc rui mi tei aniu khou salou tuang the. Heikumna Jisu Khrista hei kamei hei muhzwng akhat sw the ntaw thu, katuang Levimei kaikhwang rui na muhzwng swmei tan ta Jisu Khrista aniu khang, kamei rui na aniu khang khanglou the, kamei rui aniu khang ni huay cha pou swna bam the, kamei rui muhzwng akhat ni sw the. Thauloumei lauziu nac pu tei Jisu Khrista hei aniu khang ntaw thu muhzwng akhat ni sw dat the. Kumna Hebrew panguh tuang 6 khou tei zauc kan ni thau puni the. Heikumna zauclou khou ne, Jisu Khrista hei karana kata hym, tihym dai mak ge. Kamei hei muhzwng ni sw the, kamei rui na, Pu Ravguangc rui sa khang the, nang hei ana di the, khatni ai hei nang ta ana swna, ana di the twna samei tei ta aniu how the. Kumna Jisu Khrista aniu tuang amuh sw the. Kumna aniu rui na amuh kalai pi ganv khou law ni kalai e twna samei tei gaanvsaekc rui na thu, law twmei ki Ravguangc tuang latdanv latryan khou amuh kalai thena, kalai the tw tuang ni twna kakhat bammei ni mpeyna nai khou ne. Mi tei hei karamh mak ge tiki Ravguangc samei thu, ta amuh tuang priest, Hebrews 7 tuang 12 khou tei mi salou e, For the priesthood is being changed, there is made of necessity a change also of the law. Priest kathaymei amuh kalai, kathai, kalai pi thei layna, latdanv latryan ni kalai khang kage na e twmei ki, ta latdanv latryan twmei ki tabui chwnlou sa, priesthood law twmei thu amuh tuang latdanv, amuh rui ta nimei tuang tingkum pum rav khang rih kheymei tuang tei mi tei ta man khang kage mak khe tw tuang the. Tiki Ravguangc tuang latdanv ta hei nang, nang mei daw riu, ramei tei kummei tuang tat riu, kummei tuang Ten Commandment khou hyloumei latdanv aruh khou tiiloumei tuang kaguay tei thu, mi tei kalai mak ge. Law rui na thu aniu khang pheysuimei tuang tiilou mak ge. Tiki law rui na ni paap sw mak ge, tiki aniu maansei na paap sw e, maansei na kuklou datmei chang khang tabui tei nai cho twna Ravguangc rui na phulouna Jisu Khrista gayliangmei tuang kaipat swna aniu khang tiiloumei tei mi tei covenant, alatdanv kathan, latdyng kathan katu tuang the. Kumna aniu kalatdyng kathan laalou dana Jisu Khrista aniu phang kai theiclouna mi tei kakhou lwmloumei guay ringcsuai panty laa khang nuhlou the. Heikumna aniu rui confuse swlou mak khang ni theiclou nimei tuang the sa thu, aniu rui na muhzwng kalai pi ganv khou, latdanv kalai the tw pi ganv khou, law kaguay ni kalai pary rina, ta kathanmei latdanv tabui si cho ni phu damna e mei tei aniu kumlou riu tw tuang e. Ta Ravguangc rui saloumei tuang kum riu, kum o, kum o, saloumei guay ta thu nai bam de tiki, amuh swmei tuang, amuh tuang law, samei thu amuh tuang riakdanv, ringmei tingkum khou rav khang rih kheina, khatni kummei tuang kathiak kariak mpeyna naimei tei ta man dat kage mak khe tw tuang the. Tiki Jisu Khrista rui theicloumei khou tei aniu lwm gayna, amuh rui na kakhang huaysa, aniu khang huaysaloumei tei, aniu khang huaysaloumei tei aniu neihlana kakhou aniu tuang paap guay confess swna bam khang the tuang the. Kumna aniu mi tei amuh kalai the twna aniu law kaguay cha sa dat kana Sabbath mak khe twmei tuang point khou kummei ta mei ta mpeyna sa bammei guay tei aniu confuse sw e the, aniu kaguayna confuse sw ni the tuang the. Heikumna aniu tuang panty khou daic thau sang thau khang Ten Commandment ta hei nang pui nang pu ta chakhwang champouh sw o twmei tei latdyng than khou ni mi tei nai mak e. Ta latdyng, guangc rui cover swmei tabui cho tw khou ni the, mi tuang latdyng twmei thu kaniw khou relation, agreement nai khang tiiloumei hei, paap kukloumei tuang thiak riak ta tei sa tuang e. Blood of covenant ta samei tei, English rui sa the mi tei tabui kum tuang kaba cho tw khou ni the, latdyng tuang zei mi tei, mi covenant twmei thu, this is the blood of covenant karuhmei tuang verse ta aniu palou da khou, Exodus, Tatpatmei 24 tuang 7 le 8 khou tei aniu zauc kham the. Mousi rui na, mi hei latding tuang zei the, twna samei tei aniu Jisu Khrista rui na, kathanmei latryan swlou datmei ka tabui cho, twna the. Mi hei atuang latding than tuang zei the, Jisu Khrista kap, kamei rui chabuang, darkha dui zauc tei kamei tizang lana, mi hei azei the, twna sa kuang the. Ai tei, mi hei latdanv thu, Ten Commandment kani, khou ni latdanv 10 kani, latdanv 10 alak ti dam khe mi tei, ka latding tu bam ke tabui cho, twna the. Paap kuloumei tuang chaeng khang Ravguangc rui kalaina tiiloumei, amuh akhat swmei tuang ramgay, Jisu Khrista rui, amuh swloumei tuang ramgay ta aniu laatow the, tw tuang the. Manta, thangc ku the nthuan kiu, guang namei ganv hak ke aniu rui na kathai ta nimei hei, Sabbath khatni, taw Sabbath hei moral swmei tuang nature sa manta aniu tuang panty kasiamhlou nuhmei tuang nature e, twmei tuang kalam kathai da khou. Kazang thu, maansei azuh rui confuse bammei zaeng khou rui mi tuang topic hei swlou tuang e. Ma, kamei tuang topic khou rui na, the, Sabbath tuang lam importance sw hakna, maansei Sabbath Jisu Khrista tuang importance sw hakna sa ta mak ge kum khou sini. Maansei azuh rui na confuse bammei zaeng khou rui na, mi tuang Sabbath tuang lam hei salou dat khang twna, ningmei na sa, ning siaklou tuang the. Ma, ntaw, luailou nimei khou, aniu ta khan duna na kalum chap khou. Tingkauh thangc kathing tana amei ni puri mei Ravguangc khang ta dana tuang ku the, na tuang charynmei, zauzian pang khou rui aniu khang panty ravgaymei tiilou ning tini ta tiilou khou ni aniu sei hei zikmei zimang khou bam khou sini, neih khat kiu thau da lana nang ta thuanc ku dana, khatni nang ramgay tei kathai lana bam khang nuh bangna pu o twna huayney tuang the. Thuanc ku the, na tuang charynmei, zauzian pang khang ta Jisu Khrista rui aniu lungc khou kazei ka, kaziaplouna khatni aniu lungthu khou nang tuang latdanv hylouna, nang ta thay khang tiiloumei khang ramgay tei latding than khou nang tuang mei swna khang kawloumei khang dana tuang ku the. Hei guay ngam puri pu na, pu Jisu Khrista, thuanc kuna huayney tuang the, Jisu Khrista hu e. Amen.